Dan me se va̱j Jesucristó ga̱ nij síí tucuꞌyón snana̱ soꞌ chrej nda̱a chumanꞌ Jerusalén, ne̱ ga̱a cuchiꞌ nij soꞌ tacóó quij cuꞌna̱j Quij ma̱n Chruun Olivó na̱j tuꞌva chrej, ne̱ canicunꞌ Jesucristó a. Ga̱a ne̱ caꞌnéé Jesucristó man vi̱j síí tucuꞌyón snana̱ soꞌ caꞌa̱nj rque chumanꞌ raꞌa̱ na̱j nichru̱nꞌ, ne̱ cataj soꞌ rihaan ro̱j soꞌ a: ―Asa̱ꞌ catúj ro̱j so̱j, ne̱ nari̱ꞌ ro̱j so̱j man ꞌo̱ burró leꞌe̱j yaꞌa̱nj numi̱i a. Dan me se nache̱ ro̱j so̱j man xoꞌ, ne̱ ni̱caj ro̱j so̱j caꞌna̱ꞌ ro̱j so̱j rihanj nihánj á. Ne̱ sese xna̱ꞌanj nii man ro̱j so̱j me cheꞌé nache ro̱j so̱j burró, ne̱ cata̱j ro̱j so̱j: “Síí ꞌNi̱j Raꞌa man níꞌ roꞌ, achiin xcuu nihánj rihaan chugua̱nj”, cata̱j ro̱j so̱j á ―taj Jesucristó rihaan ro̱j síí tucuꞌyón snana̱ soꞌ a. Dan me se caꞌanj ro̱j soꞌ, ne̱ catúj ro̱j soꞌ chumanꞌ yoꞌ, ne̱ nariꞌ ro̱j soꞌ man burró leꞌe̱j nda̱a vaa cataj xnaꞌanj Jesucristó rihaan ro̱j soꞌ a. Ne̱ ga̱a nache ro̱j soꞌ man burró, ne̱ xnáꞌanj nij síí da̱a̱n burró man ro̱j soꞌ a: ―Me cheꞌé nache ro̱j so̱j burró ga̱ ―taj nij soꞌ, xnáꞌanj nij soꞌ man ro̱j soꞌ a. Ga̱a ne̱ cataj ro̱j soꞌ rihaan nij síí da̱a̱n burró nda̱a vaa cataj Jesucristó cata̱j ro̱j soꞌ a. Ga̱a ne̱ nica̱j ro̱j soꞌ xcuu caꞌnaꞌ ro̱j soꞌ rihaan Jesucristó, ne̱ cutaꞌ ro̱j soꞌ saga̱nꞌ ro̱j soꞌ xráá burró, ne̱ tacavii ro̱j soꞌ man Jesucristó xráá burró yoꞌ a. Ne̱ ga̱a va̱j Jesucristó chrej, ne̱ cuchruj ndoꞌo nij yuvii̱ yatzíj saga̱nꞌ nij soꞌ rá chrej, ne̱ achén Jesucristó ga̱ burró yoꞌ rihaan yatzíj a. Ne̱ aguáj nij yuvii̱ caꞌmii sa̱ꞌ nij soꞌ a: ―Cuna̱j uxrá vaa caꞌnaꞌ síí caꞌnéé Síí ꞌNi̱j Raꞌa man níꞌ ado̱nj. Síí ni̱caj suun rey uun chij rihaan níꞌ me soꞌ ado̱nj ―taj nij yuvii̱, caguáj nij soꞌ a. Ne̱ ga̱a nichrunꞌ Jesucristó chumanꞌ Jerusalén yoꞌ, ne̱ taꞌvee soꞌ cheꞌé chumanꞌ yoꞌ, cheꞌé se ne xca̱j yuvii̱ ma̱n yoꞌ cuentá se vaa quiꞌyaj Yaꞌanj se ndoꞌo, ne̱ a̱j caꞌnéé Yaꞌanj man Taꞌníí soꞌ síí ꞌe̱e̱ rá soꞌ man rihaan chumii̱ a. Ga̱a ne̱ catúj Jesucristó rá nuvií noco̱o, ne̱ quirii soꞌ man ta̱ranꞌ nij síí tuꞌvéj rasu̱u̱n ga̱ ta̱ranꞌ nij síí quiránj rasu̱u̱n ma̱n rá nuvií a. Ne̱ tiguíj raꞌa̱ soꞌ nij chruun mesá natuná nii saꞌanj rihaan, ne̱ tiguíj raꞌa̱ soꞌ chruun xlá ta̱j nij síí tuꞌvéj chaꞌaa̱n a. Ne̱ cataj Jesucristó rihaan nij soꞌ a: ―Danj Yaꞌanj taj se vaa tucuá Yaꞌanj me rej naꞌvi̱j yuvii̱ rihaan Yaꞌanj á. Tza̱j ne̱ guun tucua̱ síí itu̱u̱ man tucuá Yaꞌanj nihánj, quiꞌyaj soj na̱nj á ―taj Jesucristó rihaan nij yuvii̱ quirii soꞌ a. Ne̱ dan me se da̱j a̱ güii nicunꞌ Jesucristó rá nuvií noco̱o tucuꞌyón Jesucristó snana̱ soꞌ rihaan yuvii̱, tza̱j ne̱ nij xrej ata̱ suun noco̱o doj do̱ꞌ, nij síí naquiꞌyaj cu̱u stucua̱nj Moisés rihaan yuvii̱ do̱ꞌ, nij síí uun chij rihaan nij yuvii̱ israelitá do̱ꞌ, nanoꞌ uxrá nij soꞌ da̱j quiꞌya̱j nij soꞌ, ga̱a ne̱ caꞌve̱e cavi̱ꞌ Jesucristó a. Tza̱j ne̱ ne nari̱ꞌ nij soꞌ da̱j quiꞌya̱j nij soꞌ cavi̱ꞌ Jesucristó maꞌ. ꞌO̱ se guun niha̱ꞌ uxrá rá nij yuvii̱ cuno nij soꞌ snana̱ Jesucristó a.